Ole dadinggu, ta kalada ate bata pataboka na ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wejewa. Toma nda ta renge po ne li'ina Murida Moroba Yesu Kritu, menda kata madingi patulu panggata walina nyau matua, kata sembayang. Menda kata sembayang. Ma paradaka wekina aro sagamu, Mori ma Moroba Allah, Mori ma Moroba Yesu Kritu. Ma pamalangi langtakau, malane manowaramu, nda ma talu kie tilu tole kama. Ola Ama ma ne sorga dana, ma pande domo kaingge ne ba ma pakako kalongga tole kama. Ndana ma pande ki bama waingge pande ma puisi dou ma bata pia Ama. Mala na luangge nda patalu ma. Ina ko ma menege ne puisi awali mbaramu. Ne mina ne Ama, ga'i kama tada mono kama kananu na we li'i manowara na lunggu limanggu. Yako ma pande mangga kata maneilo. Ngga'i kina ngune li'i manowaramu parenge ma, pakananu ma ne lodo, kama pande ge mono kama puisi a ma, kama reke dekere ge ne tilu tole kama. Ua opi ma di ngara kuana padoku padenga ma, Ama. Oro ngarana Ana Manimu Moroba Yesu Kristu, ma papane ge sabaya ma. Amin. Ole dadinggu, li'ina Murida parengenda ne lodo, ta deke wa'ige wali buku Renungan Wasiat ne judulna we lunggu ina we. Ole mbara umanda. Ta deke wa'ige walina Mazmur kaukua 15-na, mata aka-3 b. Lungguna we li'ina Murida, na nda raingge abokala mbara olena, mono na nda padipangge ne abokala mbarada ole mbara umana. Ole dadinggu pamanowarana Murida Moroba Yesu Kristu. Patekina ata pande, na ole mbara uma, ole wanonda, nya angua mono wotonda atuke. Ne pateki ata pande na tena we. Mala na lua taka dongge ne ito, na angua takanda paworo denganda omba, wa'i andangi pandou amaro wali mbaranda. Notongge na ole mbara umanda, ole wanonda, nda padunda mono ata eka, nya pambaranda. Mono a etawanda lapata apande ulungge, ba apa-apa we adadi mbaranda. Ba nda'i konda uma, na ole mbara umanda nya bana pandou patiki wa'i, mono pandou ta'i tunduwi, ba wa'i kundi payaa nda ata mbaranda, mono na ole mbara uma, ole wanonda, nya bana anggata ulunda, lengana pane'enda karuduka. Nya bana angindiwanda uma karuduka, mala bata marududi angua mono woto takana. Ole dadinggu, taka ne padu dadina, bapa ole mbara umana, ndana titu kiwe bana ndua paduwe, mono wa'i kaingge bana ndua we. Na ole mbara uma atanggu karuduka atengge ne pakole, mono ne andua mbaranda, lapata bana panewainda we ngara nda ndua. Na ma pande domo kaiwe apiamo, katangu pakete wanggulu mandeta, kandata pa'eta weki kana. Wa'i taka domo kaiwi na ata apa mbara umana, apa ole wanona, ada paduwe karibaka, mono patauna. Ne li'i biana Mori, papadukina pemazmur, na pande kaingge, bana dadi we ne ndua pa ole mbara umana. Ne nyawe, kana tiki we, tuba padu padadina ata pa ole mbara umana, ata ole wanona, mono wa'ingge ate papangeda amatua. Nggara kuni na ata ane'ena mbaramu, pamanowaramu, lunggu ina wi Mori. Na pabeningungge pengungge, tuba padu padadina, na ata apa ole mbara umana, apa ole wanona. Mala ne nyawe bata pa'eta kaingge peina we manowaranda mbarana Mori. Na yala, ndana titu kiwe bana dengiwanda kata mbara numbawa, mono kata dei kawundawa. Taka na dengi domo kaiwanda, kata karawa we ne padu padadina andua mbarada ole mbara uma, mbarada ole wanonda. Ne bata kananungge ne li'i panunga, li'i pananggo na pemazmur, na dengiwanda mono na laikowanda, kata eta mono kata pande takawi na ata pambara umanda, ole wanonda. Ka ndana tito kawe bata da papande nawe ngarana. Taka, pande kaina we, peina we ne mbarada, kata patulu panggata wekina. Ne ba pande nawe, peina we ne tole kana ole mbara umanda, ole wanonda, inda oro kina we ngga'i kata panewaina we. Ya, kata tikiwaini, kata panewaiwi ne nda ndua. Nda ina kiwe. Taka, kata panggata wekina, peina ta pande bai mono ta pande nawe, peina we mbarana na ole mbara umanda, ole wanonda. Amen. Menda kata sambayang. Ama ma ane'ena sorga dana, ma pamalangi langtakau Ama, ne li'i panunga li'i pananggo, pakananu ma ne lodo apanunga mangga. Mala na padu padadi angua woto ma atuke, na ole mbara uma ma, na ole wano ma. Ma pande ge Ama, mala na lua di padoku padenga ma, ne ba ma pakako kalongga tole kama, notongge na talu domo kaiye ba ma karibaka dengai na ole wano ma, na talu domo kaiye ma patau dengai na ole mbara uma ma. Nda ma mambulangge, mala ba nya bana atuke ambara ma, anggata ulu ma, ba apa-apa we ne amarawi mbara ma. Ina ko Ama, ngga kenanggu kama karawa we ne padu padadina apa mbara umana, apa ole wanona. Kama pa'etangge ne ba manowaranggu you Ama, Mori ma Moroba Yesu Kritu, na lende kai ge ba manowarai na ata awai na tidi honga ma. Ama ma ne sorga dana, lima ge ne sabaya ma, tau dama di Ama ngara kuana padoku padenga ma. Oro ngarana Ana Manimu Mori Yesu Kristu, bama pane ge sabaya ma. Amen. Ole dadinggu, duka kina li'ina Murida parengenda ne lodo, nde bula kangge like we, subscribe we, mono ba paratungge mbarana ole danda wadeka. Ne bata paratungge ole kai bana bata talarangge ne li'ina Murida. Maringina.